Adiu! Quin te va? E òc, uei que vam parlar deu poton. Sabetz, lo poton qu'ei un deus nombrós mots emprontats peu francés, mes lo riquèr de la lenga nosta que n'a inventat un hèish d'autes. Potonejar, potonada, potoneta, potonàs, potonet. Ua orgia de potons! Per contra, en la practica que va mei complicat, dab mei d'ua question. Dab la lenga! Mes sustot quan ès nebòs, que n'i a qui'n vòlen tres potons entà saludar. Mes macarèu, pro dab dus, un par de gautes, un par de potons, non? Tres potons, o arré! De tot mòde, tot que va per par. E la musica tanben, qu'ei estereo! Bon, alavetz, dus potons, a còps tres, mes a còps nat. Un poton que's hè dab los pòts. Los pòts que son les lèvres, donc har un pòt qu'ei faire une lèvre. Ah oui. Lèvre-moi les joues. Que's pòt har tanben dab la lenga, mes pas a cada còp, o dab n'impòrta qui. As entenut, Josette? Ne's pòt pas, uei, e non. O alavetz, taus romantics, que i a lo famós poton dab lo nas, e pas lo potonàs, eh, lo famós poton esquimau. Aquiu que l'as! Enfin, e sustot, ne cau pas har semblant de mirar la gauta e gahar los pòts. Que's coneish lo torn. Coquin. Hè cocó a la camèra, Josette, Josette.